Sini kan ya. Oh, ke sana aja, ini perempuan. Oh, ungke ini. Oh, jangan-jangan ini di belakang ini. Paham ya ketika Aman, Bang. Uling kedua. Hah? Uling.